Good morning, mga Buinön. Mata na kamu, siribut na kita nguwan in preparasyon nia na paabuton na campaign period sa Marso 28, 2025, in koneksyon nia na padaradang na eleksyon sa Mayo 12, 2025. Sige, magpreparar na kita. Kaduwang aldaw na sana, magpoon na kitang kampanya. Sistematiko, patas, sila,